Tohi Luke 23 e vahe, veesi hono 34 ki he veesi hono 39. Luke, Kosipeli naʻe hiki ʻe Luke, vahe hono 23, veesi hono 34 ki he veesi hono 39, ʻoku ʻi ai e lea ko eni. Pea toki pehē ʻe Sīsū, ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau fai. Pea naʻa nau vahevahe hono ngaahi kofu ʻo nau talotalo. Pea tuʻu ʻa e kakai ʻo mamata, pea naʻe manuki mo e kau matāpule kiate ia ʻo pehē, Naʻe fakamoʻui ʻe ia ʻa e kakai, tuku ke ne fakamoʻui ia, ʻo kapau ko e Kalaisi ia, ko e ʻofeina ʻo e ʻOtua. Pea naʻe manuki foki ʻa e kau tau mo nau ʻalu ange ʻo nau ʻatu e vai mahi kiate ia mo nau pehē, Kapau ko e Tuʻi koe ʻo e kakai Siu, fakamoʻui koe. Pea naʻe tohi ʻi ʻolunga ʻiate ia ʻa e tohi he lea faka-Kiliki mo e lea faka-Loma mo e lea faka-Hepelū, Ko eni ʻa e Tuʻi ʻo e kakai Siu. Pea naʻe manuki kiate ia ʻa e tokotaha ʻo e ongo faikovi, naʻe tautau ʻo ne pehē, Kapau ko e Kalaisi koe, fakamoʻui koe mo kimaua. Te u toe lau atu ʻa e veesi toʻo mei ai e fakakaukau ʻo e houa ko eni, toʻo mei he veesi hono 34, ʻoku pehē, Pea toki pehē ʻe Sīsū, ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau fai. Te u toe fakaongo atu. ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau fai. ʻOtua Māfimafi, mau fakatōkilalo ʻi ho ʻao, mau vete atu ki he ʻAfiona homau ngataʻanga, ko e tangata pē ʻa kimautolu, fakangatangata, ivi, mālohi, mafai ʻoku mau maʻu, ka mau hanga atu ki he ʻAfiona he houa ko eni, ʻi he mahino kiate kimautolu homau fakangatangata. Pea Tamai ē, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu, fakatatau ki he lahi ʻo e manavaʻofa lahi. Ka ʻi ai ha meʻa te mau leaʻaki, ka ʻi ai ha meʻa te mau malangaʻaki he houa ko eni, ka ngata pea ke fakakakato, pea ka ʻikai ke aʻu pea ke fakaaʻu. Tokoni mai Laumālie Māʻoniʻoni, hoko ʻo tā mai ʻo ʻEiki, ko e kelemutu ko e efu pē ʻi ho ʻao. Tuku ke fakapuliki e poto fakaetangata, ka fakaeʻa Māfimafi, langilangi ʻa e nāunau ʻo e ʻAfiona he houa ko eni. Kolōlia mo e langilangi te mau fou ai e liuaki kotoa pē kiate koe. Ko ia lotu pea mo e hū ʻoku mau fai kiate koe, huafa e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi fakatapu, faʻo atu pē mei he tuʻunga malanga ko eni ʻo e moʻunga ko Saione. ʻI ai e fakatapu makehe ki he tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki siʻono fāmili, fakatapu makehe atu ki siʻi kau tangataʻeiki mateaki e lotu, pea pehē ki siʻi kau faʻē kotokotoa pē, pehē ki siʻi kau uitou, siʻi kau talavou mo e kau finemui mo siʻi fānau he houa ko eni, kae ʻatā kiate kita ke malangaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fakakaukau hangē ko ia naʻa ku lau atu mei he veesi hono 34, te u ngāueʻaki pē ia ke hoko pē ia ko e kaveinga ʻo e malanga he houa ko eni, ko e lea pe ko e lotu ʻa Sīsū ʻi he taimi naʻe tautau ai he kolosi. Pea ko e taha e ngaahi lea ʻe fitu naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū he kolosi, pea ko ʻene fuofua lea eni hono hiki hake ia ki ʻolunga. Ko e lea pe ko e lotu naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū, ko ʻene tautapa ki he Tamai, ko ʻene pehē ʻene lea, pe ko ʻene lotu, ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Ko e lea ko ia, ko e lea he taʻu ʻe 2000 kuo hili ka ʻoku kei ongo pē he ʻaho ni. Fanongo mai, fakakaukau ange ki ha taha pehē ʻoku ne fai ha lea kiate kitautolu, fakamolemoleʻi ia he ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e meʻa ʻoku ne fai. Fanongo mai, ʻoku ʻi ai pē taimi heʻetau moʻui ʻa kitautolu ke fai ʻe koe e meʻa ʻoku ʻikai te ke hanga koe ʻo ʻilo. Angahala lalahi ʻoku feia he toʻutangata he ngaahi ʻaho ni, ko e angahala fai he ʻiloʻilo pau, ke ʻilo pē ʻoku fehālaaki e meʻa ko ia ka ke fai. Ua, ko e angahala ʻoku tau fai ka ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo toe ʻilo ko e angahala ka ko e angahala ia kiate kitautolu. Pea ke fanongo mai, hanga ʻe Sīsū ʻo fakakātoa heʻene fuofua lea, ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Fanongo mai, kei ongo pē lea ko ia he ʻaho ni. Neongo ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku tau fai, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku folau mai kita ia pē mei Tonga, pea ka te haʻu kita ki heni, hangē ʻoku te toe sio kita ʻoku fakaʻofoʻofa ange e kakai ia heni, pea te pehē ʻe kita, ʻō, sai pē hoku nofo pē hoa ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e meʻa ʻoku ou fai heni. Pea ʻoku pehē ʻe au, ʻOiauē, ʻa Sili ē, ʻoku sima lahi, te u toe sio ki hē, te u toe sio ki Tonga. Pea ke ʻaiua koe he taimi ʻe taha. Fanongo mai, ko e kupuʻi lea naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū he kolosi, ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Pea sio ange ki he lotu ʻa e ʻOtua. Ko ʻene lotu naʻa ne ʻofa fakaʻosi he kolosi Kalevale maʻau pea mo au. Fakamolemoleʻi ange siʻi Tāna he ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e meʻa ʻoku ne fai. Fakamolemoleʻi ange siʻi Sione, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e meʻa ʻoku ne fai. Fakamolemoleʻi ʻa Fīnau, fakamolemoleʻi e faifekau. Fanongo mai kau kiʻi talanoa atu kiate kitautolu he ʻaho ni. ʻOku lahi he lotu, he ngaahi ʻaho ni, he fāmili, he kolo, he sōsaieti, he anga ʻetau nofo, ʻikai lava tangata ke offer forgiveness ki he kakai ʻoku nau ngāue pea mo ia. Fanongo mai. ʻOku aʻu ki he nofo fāmili, ʻikai lava e tamai ʻo fakamolemoleʻi hono uaifi. ʻIkai lava e uaifi ʻo fakamolemoleʻi e tamai. ʻIkai lava e fānau ʻo fakamolemoleʻi e ongo mātuʻa. ʻIkai lava e ongo mātuʻa ʻo fakamolemoleʻi e fānau. Hoko e lea ko eni heʻetau nofo faka-Tonga ʻoku pehē: ʻita e tangataʻeiki pea tala, ʻalu ki hala ko e taʻosi, haʻu ki haʻaku mate ʻo naʻa ke toe sio mai kiate au. Wow! Sīsū ē naʻa ne lea: ʻE Tamai, fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Fanongo mai kāinga, kau fakamanatu atu, naʻe ngaohi koe ʻe he Tamai he ʻOtua ke ke hoko ko e tamai he fāmili, ke ke ʻilo hoʻo meʻa ʻoku fai, ke ke fakamolemole. Tatau ai pē pe hulu fēfē, fai ʻa e kovi, ʻulungaanga palaku ho foha pe ko hoʻo fefine, ko ʻene fiemaʻu hoʻo ʻofa mo hoʻo fakamolemole. Fanongo mai kāinga, kau fakamanatu atu kiate kitautolu. Ko e kamataʻanga ia e lea ʻa Sīsū, ko ʻene lea fakaʻosi, ko e taha e kiʻi lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū he kolosi: Kuo lava, kuo ʻosi. Ko e lea tefito ʻoku haʻu mei ai mei he lea naʻe hiki he folofola: Kuo u totongi kakato ho moʻua. Talamai ʻe fakamolemole kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Pea ko ʻene fakaʻosi ē: Kuo u totongi kakato ho moʻua. Ko e fakamolemole ʻa e ʻOtua, ko ʻene totongi kakato hotau moʻua. Tangataʻeiki tohi, tohi Hepelū vahe hono 9 veesi hono 22, ne ngāueʻaki e lea ko eni: Kapau heʻikai lilingi ha toto, heʻikai ke ʻi ai ha fakamolemole. Ko e ʻuhinga ia naʻe lea pehē ai ʻa Sīsū: Teuteu atu e tao kiate ia, teuteu e faʻo ki hono nima, ke tafe taʻataʻa koe, ke fakamolemole ʻa māmani kotoa, ke totongi kakato hotau moʻua. Vakai ange ā koe ki ai. ʻIlo, ngaahi ʻaho ni he siasi, ko e taimi ko ē ʻoku ʻita e faifekau ke toe lea atu ia kiate koe, ʻikai ke ne toe fakamolemole. Pea ʻoku ʻalu e tangata kumi siasi foʻou, ko e hā e ʻuhinga? ʻIkai lava e faifekau ʻo offer forgiveness ki he kāingalotu. Kāingalotu, ʻi ai e niʻihi ʻoku ke nofo koe ke hanga ʻo fakamaau ki he faifekau. Ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻilo fehālaaki ʻene fai fatongia, ʻikai te ke toe lava koe ʻo fakamolemoleʻi e faifekau? Sīsū ē kuo tautau tuʻu he kolosi Kalevale, ko e kamata ʻene lea: ʻE Tamai, ko ʻeku fuofua lotu ē he misiona ʻoku ke ʻomai kiate au, fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. ʻI ai e faʻahinga kakai lalahi ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo ʻomai kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko kitautolu he ngaahi ʻaho ni tau tō pē he meʻa tatau. ʻUluaki e kakai ʻoku lave ki ai, ko e kakai, fuʻu kau siuma, kakai kotokotoa pē naʻa nau tuʻu ai, naʻa nau sio hake kia Sīsū, naʻa nau manuki ki ai. Ko hono ua e faʻahinga kakai, ko e kau taki lotu he ʻaho ko ia. ʻI ai ha taha he fanga kiʻi kāingalotu Penitekosi he ngaahi ʻaho ni, kuo ne ʻai ke fai haʻane laka foʻou, kuo ne fakaʻamu ke ʻai ha vīsone mo ha mafasia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange kiate ia. Pea ko e ʻai pē ke ne fai e laka, hanga ʻe he kau taki lotu ʻo feinga ke taʻataʻofi naʻa ʻasi. Feinga ke taʻataʻofi naʻa ʻasi. ʻOku lave ai ʻetau ngāue. Feinga ke taʻofi ʻa e meʻa naʻa ʻasi. Ē, ko hono ʻuhinga ko ʻene ʻalu hake pē ʻo ʻasi. Ka ke fanongo mai. ʻOku ke ʻilo e meʻa ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua ke ʻasi, ʻe ʻasi. Ko e meʻa ʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke full time, ke taʻofi pē ʻe he ʻOtua. Tuku muʻa e meʻa ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua. Tuku e meʻa ʻa e tangata ki he tangata. Talamai kiate kitautolu, kakai ʻuluaki, ua ko e kau taki lotu he ʻaho ko ia. Ko hono tolu kiate kitautolu ko e kau sōtia. Kau sōtia Loma ko ē naʻe tuʻu ai. Kakai māʻolunga. Naʻa nau tuʻu he ʻaho ko ia, naʻa nau fai e manuki kia Sīsū. Ko koe naʻa ke fakamoʻui e kakai. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke lava ʻo fakamoʻui koe he ʻaho ni? ʻOku talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, naʻe ʻi ai mo e toe ongo tangata ʻe toko ua ko e ongo kaihaʻa ʻakau. Naʻe ʻi ai e tangata ʻe taha naʻe kau mo ia he manuki. Fanongo mai. Ko Sīsū ē kuo tuku ki he kolosi. Kei ʻalu atu pē ʻo manuki, ka ko ia mo hono loto ko e fakamolemole. Ei, fanongo mai ange. Ko ia ʻe ha taha, tau pehē kapau ko e faifekau, malanga ha meʻa pea ke lavea ho loto, ko e ʻea pē ʻoku ʻalu atu. Teʻeki ai ke kini ʻaki koe ia ha fuʻu taufale. Teʻeki ai ke tā ʻaki koe ia ha fuʻu vaʻakau. ʻIta kita ia, te u hanga ʻo fakamalaʻiaʻi koe. Pea ko e fakamalaʻiaʻi ʻe maʻu ha fuʻu musie. Ngaahi ʻaho ni, lahi e ngaahi kaungā fakafaifekau ʻoku ou talaange e meʻa ko eni. Fakaʻehiʻehi hoʻo ngāue fakafaifekau, hoʻo ʻai ke ke fakamalaʻiaʻi ha taha he kāingalotu. Kāingalotu, ko e hoko pē ʻa e malaʻia ko e fai angahala. Pea kapau te ke nofo maʻu ʻia Sīsū. Fanongo mai, ʻosi hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakatauʻatāina, ko e ʻaho pē ʻoku haʻu ai ʻa Sīsū kiate kitautolu, ʻikai ha malaʻia ʻiate kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai e hoko mai e malaʻia, ko e fai angahala mo e ʻai e meʻa ʻoku hala. Ka ʻoku ke ʻilo kapau te ke loto ke ke nofo ʻia Sīsū mo fai e meʻa totonu, ʻoku ʻikai ha malaʻia ʻiate kitautolu. Fanongo mai kāinga. Ngaahi ʻaho ni kuo vave tangata ke fakamalaʻia. Kau fakamanatu atu, ʻikai ke lea tuku kia Sīsū ia. ʻIkai ke lea ia ke ʻave ha mala ki ha taha. Ka ke sio ange ʻa koe ki heʻene lea, ʻE Tamai, fakamolemoleʻi ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Ko e kole ʻa Sīsū ki he Tamai ke fakamolemole fuʻu kakai naʻa nau loto ke ne mate. Kakai, kau taki lotu, kau sōtia Loma, mo kinautolu pē naʻa nau tuʻu takatakai, haʻu ki he tangata kaihaʻa ʻakau naʻe nofo ʻi hono tafaʻaki ʻe taha. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu atu kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Vakai ange ʻa koe ki he tali, te u kiʻi lave atu kiate kitautolu ha konga he tali lotu ʻa e Tamai ki he kiʻi kupuʻi lotu ʻa Sīsū naʻá ne fai he kolosí. Talamai kiate kitautolu he folofola ʻa e ʻOtuá. Pau muʻa toki ʻai haʻo faingamālie pea ke toki lau e folofolá. He ʻoku ou tui ʻoku taimi pē ʻa muli ni, ʻoku ʻikai ke hangē ko Tonga ke te tātā pē kita, mohemohe, pea hū atu e niʻihi ia ki tuʻa. Ko eni ʻoku fiemaʻu ko e lolotonga pē māfana pē tukua. Fanongo mai. Talamai he folofola he tohi Mātiu vahe 27 veesi hono 54: Pea kuo mamata e ʻeikitau mo kinautolu naʻe ʻiate ia ki he leʻohi ʻo Sīsū ki he mofuike mo e ngaahi meʻa ko ia naʻe fai. Naʻa nau ilifia lahi ʻo nau pehē, Tā ko e moʻoni ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtuá. Ka ko e kiʻi lotu naʻe fai ʻe Sīsū, naʻá ne talaange, Tamai, fakamolemoleʻi ʻakinautolu, ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau faí. Sio ki he tali lotu kāfakafa ʻa e ʻOtuá. Hanga he ʻOtuá ʻo fakamoʻui e tangata ʻeikitau. Naʻe kau he manuki, naʻe kau he tuʻu ai. Kau fakamanatu atu kiate kitautolu, ʻoku ke ʻilo kapau te tau lotu ke tau fakamolemoleʻi ha taha, te tau lotu ke ʻave ʻofa maʻa kinautolu, ʻe ʻi ai pē taimi neongo ʻikai ke fuoloa, ʻe fakamoʻui he ʻEikí. Pea kapau te ke ʻave koe, Tamai, ʻe fakamalaʻia, ko e ʻalu ē ʻa e foha ko ē, ko e ʻalu ē ʻa e ʻofefine ko ē, ʻe toe taulama e fononga, ko Sīsū pē ʻoku taulama ki ai e fononga. Kāinga, vakai ange ʻa koe ki ai, ki he tangata sōtia ko eni naʻá ne vete ʻaki e lea ko ení. Taimi naʻe vakai ki he ʻātakai fakaʻosiʻosi ʻa Sīsū, vakai ki he mofuike pea fakapoʻuli tuʻu he taimi ko ia, pea talamai naʻe lea ʻe he tangata sōtia ko eni, Tā ko e moʻoni ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtuá. Hei, kāinga. Ko e hā e ʻuhinga naʻá ne vete aí? Kau fakamanatu atu kiate kitautolu he ʻaho ko eni, he naʻe ʻi ai e tangata naʻa nau manuki ki ai. Naʻe ʻi ai e tangata naʻa nau lea taukae ki ai. Naʻá ne ʻaonga pē he talamai, Fakamolemole, ko ʻene kiʻi lotu ē, Fakamolemole. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai e taimi lahi pehē pē faifekau, neongo e lau ʻa e siasi, neongo ʻene fanongo he ngaahi meʻa kehekehe, ka ko ʻene lotu eni, ʻEiki, fakamolemole atu, ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu e meʻa ʻoku nau faí. Ko e ʻuhinga ʻoku nau tuʻutāmaki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku masiva e kakai ʻe niʻihi. Ko e ʻuhinga ʻoku fāfā vale e niʻihi. He ʻoku ʻikai te ke ʻilo koe e meʻa ʻoku ke faí. ʻIkai ke ngata ai, Ngāue vahe 6 veesi hono 7. Talamai he folofola naʻe ʻi ai e lea ko ē: Pea naʻe mafola e folofola ʻa e ʻOtuá, pea naʻe fakatokolahi ʻaupito e kau ākonga ʻi Selūsalema, pea talangofua ki he tui e fuʻu tokolahi ʻo e kau taulaʻeikí. Ko e kau taki lotu eni ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai. Kakai eni naʻa nau manuki kia Sīsū. Talamai kiate kitautolu he kamata ke ngāue e Laumālie, pea movete atu e ngāue he tohi Ngāue, talamai kuo tukulolo e kau taulaʻeikí. Ko e ʻuhinga naʻa nau tukulolo ai, he naʻe ʻi ai e tangata naʻá ne lea ʻaki e lotu ko ení. Naʻe ʻi ai e tangata naʻá ne hifo ke fakahoko e misiona ʻa e ʻOtuá, naʻá ne lea ʻaki e kiʻi lotu, ʻE Tamai, fakamolemoleʻi ʻakinautolu, ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau faí. ʻE kāinga, vakai ange ʻa koe ki ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu atu kiate kitautolu he houa ko eni, ke vakai ange ʻa koe ki he lea naʻe fai ʻe Sīsū. ʻOku kei ongona pē e leʻo ko ia he ʻahó ni kiate kitautolu ʻa e kiʻi lotu naʻe fai ʻe Sīsū he kolosí. ʻE Tamai, fakamolemole ange muʻa e kāinga lotu Tonga kotoa pē, ngaahi feituʻu kotoa pē. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke nau ʻilo. Kau fakamanatu atu kiate kitautolu, fēfē koe mo hoʻo lotu ʻoku fai ki he ʻOtuá? Mahalo ko kitautolu ko ʻetau ʻalu atu ʻo tala ki he ʻOtuá ʻoku pehē mo pehē ʻa hai. Mahalo ko e meʻa ʻoku te fai ki ho tokoua ʻoku te talaange naʻe totonu ke pehē mo pehē ʻa hai. Fanongo mai, kau fakamanatu atu kiate kitautolu, ʻoku kei ʻilo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, naʻá ne haʻu ia ke totongi kakato hotau moʻuá. Tohi Ngāue vahe 7, pea ko e veesi hono 60. Pea tūʻulutui ia ʻo kalanga ʻaki e leʻo lahi, ʻEiki, ʻoua naʻa lau e angahalá kiate kinautolu. Pea kuó ne lea ʻaki ia pea mate. Pea loto lelei ʻa Saula ki heʻene maté. Fanongo mai, ʻoku ou hanga ʻo fili e kiʻi fakatātā ko eni kiate kitautolu. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku lava ʻe he faʻahinga kakai ko eni ke lea ʻaki e kiʻi lea ko iá? Ko Sitīveni eni. ʻA ia ʻoku tau pehē ko e tangata naʻe fuofua mate fakamaʻata. Talamai naʻe tolongi, ko ʻene malanga ʻaki e folofola, mo ʻene fepakiʻi e ngaahi tui hala. Talamai naʻe lea e foʻi maka, ʻalu atu e foʻi maka paki, ʻalu atu e foʻi maka paki. Ka ko e sio ki heʻene kiʻi lea eni. Ko ʻene lotu eni naʻe fai. Talamai ʻe Sitīveni ia, ʻEiki, ʻoua naʻa lau e angahalá ki he kāingalotu ʻi Moʻunga Saione. Ko ʻene lea ki heni pea mate. Neongo e meʻa ʻoku nau fai mai, neongo ʻenau ngaahi tolo ʻoku fai mai kiate au, ʻoua muʻa naʻa lau e angahalá kiate kinautolu. Ko e hā e meʻa naʻe lea pehē ai ʻa Sīsū, ko e hā e meʻa naʻe lea pehē ai ʻa Sitīveni. Kau fakamanatu atu, ko e kakai lotu moʻoni pē ʻoku nau lava lea pehē. Ke fai kovi mai ha taha ia, ka siʻi lotu atu pē ia maʻau. Fanongo mai, ke ʻilo ki ai e taimi pehē, ʻa ʻetau ngāue ko ē ʻi he lotu pea mo e siasi. ʻIkai te ke ʻilo ko siʻo talanoa, ʻikai te ke ʻilo ko e meʻa ʻoku ke fai, ka ke nofo pē faifekau ʻo tangi maʻau. Loto ke fakamonūʻia koe. Kau fakamanatu atu kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ko e meʻa naʻe lava ai ʻe Sīsū e lea ko ia. Lolotonga ʻa e ʻalu atu ʻa e manuki mo e fakatanga hake kiate ia, kae lea pē ʻe Sīsū, ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu, ʻikai ke nau ʻilo ʻe kinautolu e meʻa ʻoku nau fai. Ko Sitīveni eni, ʻalu atu e foʻi maka paki, ʻalu atu e foʻi maka. ʻOku ou tui kapau ko e fai eni ki he siasi, ē. ʻIkai toe lotu eni ia. Kapau ko kitautolu eni, ʻoku ʻalu atu pē fuʻu tolo ko e foʻi lea pē. Tala mai he motuʻa ko ē, fakahela pea fakapiko, ko e pehē ʻe ia mahalo ko ʻene haʻu ʻo malanga mai ko e meʻa naʻe tangi hono mali, kuo ne ʻilo e meʻa ʻoku hoko kiate au. ʻIkai ke u toe lotu au. Fuʻu tolo ʻaki pē ko e foʻi lea, foʻi lea. Sitīveni ia ko e maka naʻe ʻalu atu kiate ia. Tala mai ʻe Sitīveni ia, ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu. Pea toki mālōlō. Kau fakamanatu atu kiate kitautolu, fēfē koe mo au he ʻaho ni? Ko kitautolu tolo ʻaki pē lea, ʻosi e kiʻi lotu ia. Ko e tuai pē haʻu e kiʻi lea ʻoku te fanongo ai, ko e meʻa pehē mo pehē mo pehē mo pehē mo pehē. ʻIkai toe lotu eni ia. Pe ko hoʻo fakamomoko tauhi ʻapi he kovi ai e faifekau. Ko koe pē ia te ke kovi ai. Sai pē ʻoku ʻikai ke pehē kau Tonga ia. Fanongo mai. ʻIkai ke ngata ai, te u ʻomai e kiʻi talanoa ʻe taha maʻa kitautolu. Sēnesi vahe hono 50. Ko e talanoa eni ʻo Siosifa. ʻOku laveʻi he tokotaha kotoa pē talanoa felāveʻi pea mo Siosifa. Tala mai he folofola kiate kitautolu naʻe hanga hono fanga taʻokete ʻo fakatau atu ʻa Siosifa. ʻAlu he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo aʻu ki he ʻapi pōpula, toe hake pē mei ai ki he palēmia ʻi ʻIsipite kātoa. Fanongo mai. Aʻu ki he taimi naʻe honge lahi ai ʻa e ʻunivēsi mo e foʻi māmani he ʻaho ko ia. Pea tala mai naʻe siʻi ʻalu e taha kotoa pē ki ʻIsipite ke kumi moʻui ki ai. ʻAlu ke fakatau meʻatokoni mei ai. ʻOhovale e ʻaho ʻe taha, kuo hū atu e kau tangata ko ē naʻa nau fakakaukau kovi ki siʻonau kiʻi tehina. Naʻa nau ʻalu atu ko ē ke fakatau pea mei ai. Tala mai kiate kitautolu, ke fakanounou e talanoa ko eni, te u ʻave ki he konga fakaʻosi. Taimi ko ē naʻe mate ai ʻa ʻIsileli pe ko Sēkope. Faʻufaʻu pē foʻi loi ia he kau taʻokete. Talaange kinautolu, tau ʻalu ʻo talaange ki hotau tehina ʻa e lea ko eni. Tau talaange pē ko e lea ʻetau tamai. Talaange ki ai, ʻi he kei moʻui ʻemau tamai, naʻa ne tala mai e lea ko eni. Ke mau haʻu ʻo kole fakamolemole kiate koe ʻemau kovi kotoa pē naʻe fai kiate koe. Fanongo mai ki he kiʻi lea mālie naʻe ngāueʻaki ʻe Siosifa. Veesi 18 ʻene vahe 50. Pea ʻalu hono ngaahi tokoua ʻo foʻohifo ʻi hono ʻao, naʻa nau lea pē, Vakai mai, ko e kau tamaioʻeiki ʻa kimautolu. Veesi 19. Pea pehē ange ʻe Siosefa kiate kinautolu, ʻOua ʻe manavahē, he ko e fetongi au ʻo e ʻOtua. Ke ʻilo, taimi ʻoku ke fakamolemoleʻi ai ha taha, ʻoku ke fakafofongaʻi e ʻOtua. Ko e kiʻi lotu eni ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻoku tau faʻa talu ʻetau tupu ʻoku mono ako ʻe kitautolu, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi he langi, ke tāpuha ho huafa. Pea kuo aʻu ki he kiʻi foʻi konga lea ko eni. Pea fakamolemole ʻa kimautolu hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fai kovi mai. Ko e makatuʻunga pē ia ʻe taha ki he fakamolemole ʻa e ʻOtua, ʻo kapau te ke fai e meʻa tatau ki he taha ko ē. Tautolu he ʻaho ni tau haʻu ʻo tofete angahala, tau fiemaʻu ʻe tautolu e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke lava koe ʻo fakamolemoleʻi ho tokoua. Teʻeki ai ke ke lava koe ʻo fakamolemoleʻi e faifekau. Teʻeki ai ke ke lava koe ʻo fakamolemoleʻi ho fua. Fanongo mai, ʻoku lahi heli ʻa e kau faifekau taʻefakamolemole. ʻA e ngaahi tamai taʻefakamolemole. ʻOku lahi heli ʻa e ngaahi faʻē taʻefakamolemole. Lahi e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻoku fōtunga ʻi heli ko e taʻefakamolemole. ʻOku ke ʻalu pē koe ia ki heli pe ʻoku ke ʻalu ʻo kumi ai. He lahi e kakai te nau fakamoʻoni atu ai. Pea ko e kiʻi talanoa mālie ʻoku ou sio he kiʻi foʻi faiva ʻo e tangata ʻuliʻuli naʻe mate pea ʻalu, pea ʻalu ia ki hē. Tau pehē ʻalu ki hēvani, haʻu ai pē ki hē. ʻAlu atu ia ki ai ko ʻene foki mai mei heʻene ʻalu ʻaʻahi ki heʻene mātuʻa. Pea ko e taimi naʻe foki mai e hala, haʻu ia heʻene kā, ʻikai ke ʻalu lelei e hala, ka hangatonu atu ia ʻo hū atu he fuʻu loto fale. Fanongo e talanoa ko eni, siʻi mālōlō e tangata faifekau ko eni. Pea fanongo mai ke fakanounou e talanoa ko eni. Taimi ko ē naʻe mate ai pea ʻave he ʻāngelo, naʻa ʻalu ʻo sio ke vakai ki hēvani ki hono fakaʻofoʻofa mo e fakakoloa, mo e ngaahi makakoloa fakaʻofoʻofa e feituʻu ko ia. Pea ʻohovale pē pea naʻe toe kiʻi hū fakaʻosi naʻa ki hē. Ke fakanounou e talanoa ko eni, ʻoku ou tui ai pē ʻe niʻihi ke laveʻi e talanoa ko eni. Pea naʻa ku ʻalu atu ki ai. Fakaʻosi ko ē ʻena talanoa pea mo e ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Talaange ʻe he ʻāngelo, kapau ko e fakamaau tuku he ʻaho ni ko ho tofiʻa ē. Talaange ʻe ia, uē, ko e faifekau Penitekosi au. Naʻa ku malanga fai ʻa e hiki televīsone, naʻa ku malanga. Ko au ko e tokotaha naʻa ku. Talaange ʻe he ʻāngelo, fanongo mai. ʻOku ke manatu naʻe mohe pē ho uaifi ʻi loki, mohe koe ʻi loto fale. Ke manatuʻi ko e mohe ʻo mohe ʻoku haʻu ko ē ʻo kai, he ʻikai ke ke teitei lea ko ē ki ai. Ko e fakamaau he ʻaho ni kapau ko e ngataʻanga ʻeni hoʻo moʻui ko ho tofiʻa ko heli. He naʻe ʻikai te ke fakamolemoleʻi ho uaifi. Uē. Tā ʻoku fele ngaahi tamai, fele kau faifekau, fele kau taki lotu taʻe fakamolemole, fōtunga atu ʻi heli. Fanongo mai, ko e fakamanatu atu, kapau ko Sīsū ē naʻe fai kovi e taha kotoa pē, naʻa nau hanga ʻo ʻave ʻo aʻu ki he kolosi Kalevale, ko e fakamanatu atu kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Ko ʻene lea ē, ko ʻene lotu ē, ʻe Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Ko ʻene fakaʻosi, kuo lava kuo ʻosi, kuo u totongi kakato ʻa e moʻua. ʻI ai ha taha ʻi loto he houa ko eni, more than willing, ke ne fakamolemoleʻi ha taha ʻoku fai kovi mai kiate ia. Manatuʻi e condition e fakamolemole. Ke fakamolemole koe ʻe he ʻOtua, pau fakamolemole tokotaha kovi ki ai ho loto. Kāinga, ko e fakamanatu atu kiate kitautolu, tau lava ʻo tau toʻo ha talanga ʻOtua. Fakamolemoleʻi au he kuo u ngāhala. Naʻa ko eni naʻa ku ʻita hoku mali. ʻIkai pē ke lava koe ʻo fakamolemoleʻi ho mali. Ka ʻoku ke fiemaʻu e fakamolemole ʻa e ʻOtua pea maʻau. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi kakato koe. Vakai ange hake he ngaahi ʻulungaanga mo e ngaahi tōʻonga moʻui naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fusiʻi mai kitautolu mei ai. Pea ne hanga ʻo fakamolemole kakato, ne totongi kakato. Ka ke fanongo mai, te ke lava ʻo fakamolemoleʻi siʻa taha? ʻI ai e niʻihi ʻoku nau haʻu ki he lotu ki ai honau ngaahi ʻulungaanga kehekehe. Haʻu ʻa kinautolu pea ko e fakahela lea. Ongoʻi ʻe he faifekau ia, ʻe kovi ʻene fakakaukau. Hono fakakaukau ia ko hoʻo ʻaiʻainoaʻia he lotu. Uē. Tamai Sīsū ia, ʻosi fakamolemole kakato, ʻosi totongi kakato. Ka u fakamanatu atu kiate kitautolu, fēfē koe? Te ke lava ʻo fakamolemoleʻi? Te u fakaʻosi ʻaki e kiʻi talanoa ko eni. ʻI ai hoku kaungāmeʻa fafale. ʻO vale pē he pō ʻe taha, fuofua ki he laine ʻe taha ki he ua, siʻi tā mai ʻene faʻē. Pea mei faifekau, kātaki muʻa lele mai ki ʻapi ni. Pea ko e taimi naʻa ku, ʻoku ou nofo ʻi Tofoa, ka ko ʻene tā mai ʻena mei Teʻekiu. Siʻi lea lele he poʻuli. Ko e taimi ia ʻoku maʻu ai e mohe, ifo ʻete mohe, kae siʻi tā mai. Pea ʻikai ke ʻilo hoku kaungāmeʻa ko eni, siʻi tā mai ʻene faʻē ʻo tala mai, haʻu ʻoku ʻoho ho kaungāmeʻa ia ko ē ki heʻene tamai. ʻIta ia he meʻa naʻa na felauʻaki, ko e ʻuhinga ko hono mali. Pea ʻoku ou fakatokanga, kāinga lotu, tokangaʻi e ngaahi hoa, ke ʻoua ʻe haʻu ia. Ko e haʻu e ngaahi hoa ko e fakalahi ki he fāmili, ko e ʻikai ko ʻene haʻu ʻana ko e fakatuʻupalopalema ki he fāmili. Ko e ʻuhinga kehe ko eni ʻo ʻoho e foha ki he tamai, ko hono ʻuhinga ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku māsila hono ngutu. ʻIkai foki ke teitei ʻilo hoku kaungāmeʻa, ʻosi tala mai ʻe heʻene faʻē. Pea u lele atu ʻo aʻu ki ai. ʻOho vale heʻene sio mai kuo u ʻasi poʻuli atu. Pehē mai, ʻoku ke ʻasi ai, ʻoku ou tala ange, haʻu kae ʻeva mai kia koe. Tokoto e tamai ia ʻo puke hono fatafata. Tala mai ia ʻoku nounou ʻene mānava ia. ʻOsi ʻilo foki, ʻikai foki ke ne ʻilo ia, ʻa e ʻuhinga kuo u ʻalu atu, ʻosi tā mai ʻe heʻene faʻē. Pea ko ʻeku ʻalu atu pē ʻo tala ange, tokoua, hā e meʻa ʻoku hoko? Tala mai, ko e tangataʻeiki ʻoku nounou ʻene mānava. ʻIkai ke u ʻilo foki ko e ʻuhinga nounou ʻene mānava, ko e talahuʻi ko e ʻoho ki ai. Pea u tala ange leva ki ai. Lea mai ʻene faʻē, ke na fetukutuku ā mei ai. Pea u tala ange, heʻikai ke ta ʻalu he ʻaho ni, kae ʻoua leva ke ke kole fakamolemole ki hoʻo tamai. Pea u tala ange ki ai, ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻoku nounou ai e ʻaho e tangata he moʻui? Pea ʻi ai e niʻihi ʻoku kei talavou, ʻoku tamai naʻe tō he hā, tō e meʻa he ngāue, fanongo mai, ʻoku ke ʻilo hoʻo ʻalu nounou, fuʻu lahi hoʻo taʻetalangofua ʻuluaki e folofola, ua, hoʻo taʻefakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo e faʻē. Meʻa pē ʻe ua ʻoku ʻave vave ai kitautolu ki he kauvai ʻe taha, ko e taʻefakaʻapaʻapa ki he tamai mo e faʻē. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fakamanatu atu kiate kitautolu, ke fakanounou e talanoa ko ē naʻa ku tala ange ki hoku kaungā tangata. Fanongo mai. Heʻikai te ke heka ki heʻeku meʻalele, kae ʻoua leva ke ke kole fakamolemole ki hoʻo tamai. Ka ke ka heka mai mo e mala ko ena, ko e mala ia ʻe ʻalu ho foha, ʻe ʻalu hoʻo kiʻi fānau, ʻe ʻalu ia ʻe hokohoko ho fāmili. Fanongo mai. Fiemaʻu ke lea ho ngutu ʻo kole fakamolemole ki hoʻo tamai. Ko sio, pea ko e ʻoli atu kimuʻa ʻeku tala ange ko ē ki ai. ʻOku ou tala ange ki he tangataʻeiki, ko e kei mamahi pē ho fatafata, ko e ʻikai ke kole fakamolemole atu ho foha kia koe. Siʻi tuʻu hake Siʻi tuʻu hake e foha ko eni ʻo tangi mo kole fakamolemole mo ʻuma ki heʻene tamai. Siʻi puna hake e tamai ʻo lōngaʻuma ki hono foha mo ne talaange, kuo u fakafoki mai ʻeku lea kotoa pē naʻe fai kiate koe. Pea ʻosi pē ko ia pea fai ʻemau lotu pea u talaange, fetukutuku hoʻomou meʻa kātoa he ʻikai ke tau ʻalu. ʻIkai ke fiemaʻu ke ke haʻu ʻo nofo heni. Ke ʻomai ho hoa ko ē ke hoko ko e mala kiate koe mo hoʻo fānau. Fanongo mai, ko e tamai ke fakaʻapaʻapa ki ai. Ko e folofola ke tau tukulolo ki ai. He ka ʻikai, tokanga ha feituʻu ʻe tanu ai koe. Fanongo mai, kau fakamanatu atu kiate kitautolu he ʻaho ni. ʻOmai e lao ko eni ki he puleʻanga pea ʻoku ʻai ia ʻi muli. ʻAtā pē ia ke faʻiteliha ke fai pē he foha ha faʻahinga meʻa ʻoku fai ki heʻene tamai. Kau fakamanatu atu kiate kitautolu, heʻikai lava ʻe ha hisitōlia mo ha lao ʻo ha fonua ke ne liliu e lao ʻa e ʻOtua. Ko e lao ʻa e ʻOtua ko ʻete fakaʻapaʻapa ki he tamai mo e faʻē. Fanongo mai. Vave ke tanu koe. Fanongo mai kāinga, kau fakamanatu atu kiate kitautolu. Lea naʻe fai ʻe Sīsū ko ʻene lotu ē. ʻE Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. ʻE lava ke hoko ia ko hoʻo lotu ngaahi tamai he ʻaho ko eni. Ngaahi faʻē, ʻe lava ke hoko ia ki hoʻo lotu. Siʻi kau ngāue fakafaifekau, siʻi kau maʻu lakanga he siasi. Neongo pe ʻulungaanga fēfē ha taha, ʻe lava ke hoko ia ko hoʻo lotu. ʻE Tamai, fakamolemole hoku foha ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e meʻa ʻoku ne fai. Fakamolemole muʻa siʻi kāingalotu ʻikai ke ne ʻilo e meʻa ʻoku ne fai. Kau fakamanatu, ʻe ʻi ai pē ʻaho e fakamoʻui he ʻOtua hono foha. ʻE ʻi ai pē ʻaho e liliu he ʻOtua e liukava. ʻE hoko ko e tāpuaki he siasi, ʻe hoko ko e fakakoloa, he ko e hā hono ʻuhinga? He naʻa ke ʻofa, ko e fakamolemole mo e ʻofa. Kau fakamanatu atu kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Vakai ange ā koe. Lava ia ʻe Sīsū. Lava ia ʻe Siosifa. Lava ia ʻe Sitīveni. Ko e kakai lotu moʻoni kinautolu. Te u pehē ko e kakai naʻe māʻolunga ʻenau moʻui fakalaumālie. Ka ʻoku fēfē kitaua? ʻIlo ʻoku tala e mamaha ʻeta moʻui he ʻita vave, he fakamalaʻia vave. Kau fakamanatu atu kiate kitautolu, pukepuke hotau tuʻunga ʻi he ʻOtua. Tau lahi, ka ʻi ai ha kakai ʻe ʻilo lahi ʻenau kātaki, lahi ʻenau ʻofa. ʻOfa, fakamolemole ki ha taha. Kitautolu ʻoku tau loto ke māʻolunga he ngāue ʻa e ʻEiki. Kitautolu ʻoku hoko ko e tamai, ko e faifekau he fāmili. Kapau ko e tamai koe, kapau ko e faʻē koe fāmili. ʻOua ʻe vave, he ʻai e talatuki, pe ʻai e mala ki he fānau. ʻOfa, fakamolemole he ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki lelei. ʻIkai te ke ʻilo koe ki he meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku ou fakahamu ke u fakamanatu atu kiate kitautolu. Naʻe hifo mai ʻa Sīsū ke moʻui ʻa māmani. Ka naʻe ʻikai ke haʻu ke malaʻia ʻa māmani. ʻE ʻOtua, mau tukulolo ʻi ho ʻao, vete ki he ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ʻoku ke hakule ʻemau fakakaukau, ʻoku ke vakili pea ke folofolaʻi homau loto ʻi ho lotolotonga. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fiemaʻu e fakamolemole meiate kimautolu, tuku ke mau ʻofa ia. Kapau naʻa ke lava ʻe koe ke ke hifo, tukuange ho tuʻunga māʻolunga, tuʻunga nāunauʻia. Hifo, neongo e manuki mo e ngaahi lea tuki he ngaahi ʻaho ko ia. Kakai, kau taki lotu, kau sōtia, siʻi kakai naʻe tefua he ʻaho ko ia. Ko e lea, ʻikai ke lotu ē naʻa ke fai, neongo ʻikai ke ngaahi kupuʻi lea siʻi. Ka naʻa ke hanga hake ki he Tamai, ʻe Tamai, ko au ia ko ho ʻAlo ʻofaʻanga. Ko au ia naʻa ke fekauʻi ke moʻui ʻa māmani. Fakamolemoleʻi kinautolu ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Pea kuo ke tatau tuku mai. Kuo ʻosi, kuo lava. Kuo totongi kotoa honau ngaahi moʻua. Ka ʻi ai ha meʻa ke mau moʻua ki ai, moʻua pē ke ʻofa. Tāpuekina e tokotaha kotokotoa pē. Siʻi kāingalotu ʻo Moʻunga Saione. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku lava mai he houa ko eni. Ka ʻi ai siʻa tokotaha naʻe fakafili ki ai. Pea mou tafuʻua pea ne ongoʻi ʻoku mamahi pea kona ki hono loto. Pea ne fakakaukau heʻikai pē te u toe fakamolemole. ʻOtua naʻa ke ʻofa e fakamolemole lolotonga ʻemau kovi, lolotonga ʻemau palakū. Ka ʻi ai ha taha te ne fiemaʻu e fakamolemole meiate kimautolu, pea mau ʻofa ia kiate kinautolu. Tāpuekina e tokotaha kotokotoa pē. ʻE ʻOtua, tāpuekina e fakamanatu ho sino he ʻaho ko eni. Kuo tafe ke fakamoʻui mo fakamolemole ʻa māmani. Fakafetaʻi he kuo momo ke mau moʻui ai he ngaahi fokoutua, he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Tāpuekina e tokotaha kotokotoa pē. ʻE ʻOtua, ko e lāngilangi mo e nāunau ʻe liuaki kotoa pē kiate koe. Mau fai kotoa pē lotu ni ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mālō ʻaupito.